དོ་ཁུར་དེ་ དང་དགའ་འཛོམས་ཡག་མོ་བྱོས་ག་ག་ལ་འདྲེ། བུ་མོ་ནང་དགའ་འཛོམས་ཟེར་རོ་ཟེར་དེ་ཚ་བ་མ་ནང་ག་ཁྱེད་ཀྱི་ད་ཅི་ནི་ལྟ་ས་ན་རྒྱ་ཡིག་མ་མང་མོ་ཉན་ཡིག་དེ་ད་འཛོམས་ཟེར་རོ། དེ་ནི་དགའ་འཛོམས་ཀྱི་ད་འདི་རེད་ལ་ཨེར་ཀ་འགྲོ་ཁ་པ་ང་ཁ་ངོ་ལ་འཛོམས་ད་གི་རེད་པ་ཟོ་ན། ད་སང་ཐེངས་འགྲོ་གི། ཉི་མ་ཙང་ཨ་རྒྱ་ཆོས་ཤི། གུ་རུ་ཚེ་རིང་ཕ་ཡི་ག་ནས་རོ་འདི་མ་རེད་ཚོ། འདི་ག་ནས་རོ། ད་ང་མི་ ཇོན་ད་རེད་ཚོ་འདི་མ་རོ། ཡ། ཡ་ཅི་ཟེར་གོ། འདེམ་རོ། ད་འདེམ་མ་ཁྲི་20་ཡོད་རེད་དེ། འདེམ་མ་ཁྲི་ལ་20། ཧོ་ཡིན་ད་ གི། འདེམ་མ་ཁྲི་ལ་20། ཡ་འདམ་ད་ཁ་བི་སྐྱེས་མ་ཁ་བི་སྐྱེས་མ་ ཚ་ཞང་ཡ། ར་བ་གི་རྒྱུད་ཀྱི་དཔོན་པོ་ཚ་ཞང་འདམ་མ་བྱུང་ཁྲ་སྟེ། དཔོན་རིགས་ཆེན་གྱི་རིགས་རྒྱུད་མ་ཆད་ནང་ཕུ་ནུ་གྱི་སྙན་གྲགས་མ་ནན། བོད་རིགས་མདོ་དབུས་ཁམས་གསུམ་དང་རྒྱལ་ཁབ་ཕྱི་ནང་བར་གསུམ་ཡང་ལ་དར་ཁྱབ་བྱུང་ཞིང་། ཨ་བ་ཅོ། འཛིན་ཁབ་ཀྱི་མང་གི་འོང་མ་དེ། ད་སུ་མི་འདུག་དེ་ང་ས་ན། འདི་སུ་རེད། པད་མ་ཆོས་སྒྲོན་ཟེར་གི་དེ་སུ་རེད། ད་གུ་རུ་ཚེ་རིང་ཁོ་སོ་ཡོད་ཀྱི་རེད། དེ་ཚེ་ རིང་། ད་ང་ས་ལ་ནི་འདི་སེ་ཁ་ཁ་འདྲ་ད་མང་གི་དང་། གང་ཆེ་གང་ད་ཚེ་ཁྲོན། མ་དེ་འདི་ ག་འདི་ག་འདི། 那个停一下。 ག་འདི་ཙོ་ལེ་གན་ན། བསྟན་འཛོམས་མོ་ནི་ཡ་པུ་ཏྲེ་དེ་རིག 上面。 འོ་མ་མཚོ་མོ་ནི། 那个停一下。 上面那个停一下，上面。 上面那个停一下。 འཛམ་གླིང་སུམ་མའི་ས་ཡི་དཀྱིལ་འཁོར་དབང་དུ་བསྡུས་བཞིན་ཆོས་སྲིད་ཀྱི་ཡོ་ལང་ཐང་ཉན་ད་ན། སྙན་གྲགས་ཀྱི་རླུང་རྟ་གང་དུ་ཡང་སྤུར་མྱོང་། ཁ་བཟང་། ཁ་བཟང་ཁ་བཟང་། སོ་ན། ཧོ་ཨེ་སུ་ན་ཆུ། ཨེ་སུ་ན་ཆུ་མོ་ཅི་རེད་ད། སུ་རེད་གོ་འདི་སུ་རེད་གོ་ག་ར་ད། ལེ་མེ་ཤ་ཏི་ཡི་ཚེ་ད་ཧ་ཤི་ཅན་གོ་ད་ཧན་དོ་ཚེ་ཧན་དོ་ཚེ་ད་ག་ར་ག་མང་ལི་རེ་ཉ་ལ་ན་ཡི་ད་ཆོ། ཨོ། ཁ་སང་ཟླ་བ་8་པའི་གི་ཚེས་པ་30་སོ་སོ་ཉིན་མོ་ངའི་བུ་མོ་ཤ་ཚ་མོ་དེ་མི་ལག་ནང་ལ་བུ་སྡུག་ཅིག་གིས་ངའི་ལག་ལ་འཇོག་མ་ཐག་ཏུ་ཡང་ཁོས་ཁྲིད་རྒྱུ་དེ་དེ་རེད་མིན་གི་དོ། དེ་རེད་དེ་རེད་དེ་རེད། རིག་ ཨོ། ང་གི་མི་ཁུ་གི་མི་ལ་སྐོ་ལ་ཀ་རེད་ཚ་དེ་ངོ་མི་ལས་རོགས་མ་བྱས་ནས་མོ་འགྲོ་ཁོ་དེ་ཨ་ཁའི་སེམས་ཀྱིས་ཕངས་བྱུང་། སེམས་ཀྱིས་ཕངས་བྱུང་། ཨ་ཡོ། ཅི་འདྲ་བྱེད་ཀྱི། ཁ་སེམས་ཕངས་འདི་ཚེ་བསམ་ན་འགར་ཚེ་ཆོག་ངའི་གཉེན་བཟོ་ཁའི་གཉེན་བཟོ་ཏེག་མ་ནི་འགར་ཚེ་རེད། ངའི་གཉེན་བཟོ་བུ་མོ་གཉེན་བཟོ་ཏེག་མ་ཏོ། ཉི་མ་ཏོ་སེ་བ་ཨེ་ཆ་བ་མ་དེ་ད་ཅི་ཆོས་ཤི་ཨ་རྒྱ། ཨོ་རེད། ད་འགར་ཚེ་རེད། ཤི་ལེ་འོ་རི་ས་ནོ་ད་བའི་ཅོ་འགྲོ་ལ་ཏོ། མ་ཚེ། གཙོ་བོའི་ དུ་ན་ཕ་ཅོ། ཨ་ཟི་སྔ་མ་དང་འདྲ་རྒྱག་ཟིན། ཚེ་ཕོ་ཡོང་སྲིད་དོ་བུ་མོ་གཞན་དོ་སྐྱེ་ཉེ་ཟིག་ང་དོ་བུ་སྐྱེ་ཉེ་ཟིག་ཀྱ་ལེ། 谢谢， བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ཁེ་ཡོད་ལེ་ངས་ཤི། ཁེ་ དེ་ཁེ་ཡོད་ལེ། ད་དེ་ཁྱེད་དོ་ད་བུ་ཆ་ལེན་གྱིན་ཁྱེད་ལེ་གྱིན་ནས། བུ་རེ་བ་གྱིན། 但是我相信啊，是那怎么给你个，不是特差啊。跟秋草么没秋，这是哪草么来的？哪草么？刚草么的长的就那个。刚秋草么？这个，啥那草么？ 家人们，咱们上一个墨镜好不好？就一个墨镜，我们欧哥能不能上一个墨镜？咱们上一个墨镜嘛，就一个墨镜好不好？真的特别。 家人们加油一下，七人组，你要给他调整一下。 帮助他的心啊，就一个墨镜。 谢谢我的大哥，欢迎你的到来，七人组，感谢，感谢我的吴大哥。 你们闭麦了吗？ 没有啊。 那闭麦，闭麦，闭麦。 我呀，我呀。 好的。 好久不见的感觉似的，哎。 མ་ཚེ་མ་ཚེ། 一见钟情的。 ངོ་ཤེས་དེ་ལིག་བཟོ་ལྟ་འདྲ་ཅི་རེད་དེ་དགའ་ཚེ་དེ་ནས། 好像你今年特别火了吧？ དེ་སོ་ཡིན་ན། 哎呀，我天天看你嘛，哎呦，这个这现在你跟那些都是看美女小美女，哎呦， 真的是。哎。 ཡ་ག་ག་ཐམས་ཅད། 小星星都 是家人们，让俺拉票。 哇，家人们，咱们上来了什么？波哥能不能 上一个墨镜？ 咱们上一波墨镜好不好？ 摘了，我们摘了。我日的狗，来了是的家他妈的摘不摘？你妈张谁不？哎，那个就是那个里面谁刷了什么，我也不知道了。那个，但是我的那个摘出来了，怎么回事嘛？ 你要看得到，看不到的话，谁刷了看不到的话，我就不高兴了，好不好，大哥？ བཀའ་དྲིན་ཆེ། ག་ག་ཐམས་ཅད་ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། ངེད་ཚོ་གི་ཞི་མི་ཐམས་ཅད་ལ་ངས་རེ་བ་ཆི་ཟིག་ཡོད་ཟེར་ན། འདི་ནས་ཡ་ཐུག་དེ་ལྟ་ས་ན་རྒྱ་ཡིག་མ་མོ་མ་ཉན། ཨེ་གི་རྒྱ་ཡིག་མ་མོ་མ་ཉན། དེ་ཏན་ཏན་འཛག་བཙོག་ཚུ་བཟུང་བར་བཅོས་ཕ་བཟང་ཕོ་པོ་མོ་ན་ཉི་མ་ཨ་ཚང་སེ་པོ་དེ་ཏན་ཏན་འཛག་བཙོག་ཤོག་ང་རེ་བ་ཆེ་ཤོས་ཆེ་ཟེར་མདོ་དགོན་ང་ཨེར་ཀ་ལུ་གུ་ད་བླུ་ནི་ཡོང་འགྲོ་ཚར་ལེ། དེ་ཁྱ་ཕན་འོང་ད་རེ་ཐར་ཤུག་འགྲོ་ཚར་ཟེར། མི་མགོ་60000་ཁལ་ཚན་པ་ཟིག་ཡོད་སོང་སྟེ། ཨོ་པུ་ཏྲེ་དེ་ཐ་སི་ཡིན་ཡ། དེ་ཡི་ཆེད་དུ་དོ་ཁུ་འདི་ཐད་གཏོང་བཟོས་ཡོང་ཟེར་ཡིན་ཡ། མམ་ཆོག་ཕ་ཟི་པོ་པོ་མོ་ཐང་འདི་ཁུ་ཉ་ན་རྒྱ་ཡིག་མ་ར་ར་བཟོ་རེ་དེ་ཏན་ཏན་ན་འཛུགས་བཙོག་ཤོག་དེ་ནས་དེ་ཆི་རེད་ཟེར་ན་ང་ཚོ་ཕན་ཚུན་ལ་འབྲེལ་བ་ཅིག་བཟོ་རོགས་བཟོ་ཟེར་ལེ་ཡིན་གོ། ག་ག་ཐམས་ཅད་དེ་ནས་ཕན་ཚུན་ལ་འབྲེལ་བ་ཅིག་བཟོ་ནས་དེ་ནས་ངས་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་ཆི་བྱིན་རྒྱུ་ཆི་ལབ་རྒྱུ་བསམ་ཁ་ག་འདྲ་རེད་ལེ། ཡིན་ན་ཡང་གི་གུ་རུ་ཚེ་རིང་ཟེར་རྒྱུ་ད་གི་ད། ད་ངས་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་དགའ་སྐྱིད་ཀྱི་རྒྱུ་བྱིན་རྒྱུ་རྙེད་དགོས་ན། ང་བླ་ཆེན་གྱི་མི་སྣ་མིན། རྒྱུ་ཆེན་གྱི་ཕྱུག་པོ་ཟིག་མིན། དེ་དཀའ་མོ་ལ་ཁ་སྐམ་པོ་ཆེ་ཁ་ཟིག་རེད། དེ་ཡིན་ན་ཡང་གི་ང་བོད་པ་ཚང་གི་བུ་རྒྱུད་ཟིན་པའི་ཆ་ནས་ད་ངས་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་སྡུག་སྐྱིད་ཀྱི་ཚིག་དང་། མདོར་ན་ཆི་ཟེར་དགོས་ན། ད་ཆི་ཟེར་དགོས་ན། ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་ད་ཅིག་གཞན་སེམས་དཀྲུག་རྒྱུ་གི་བསམ་བློ་དང་ལས་ཀ་བྱ་བ་ཟིག་དུས་ནམ་ཡང་དུས་ནམ་ཡང་རེད་མི་ཤོག་ཟེར་རྒྱུ་གི་ད་རང་གི་དམ་བཅའ་ལྟ་བུ་འདྲ་ཟིག་དེ་འདྲ་ཡིན། དགའ་དགའ་ཤེས་ཤེས་ཐམས་ཅད་ག་རི་ད་ཚོ། མདོར་བསྡུས་ནས་བཤད་ན་ཅིག་ཁ་མཚར་རྩེད་མོ་གླུ་གར་སྒྲུང་ཅིག་ཨོ་དེ་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཐོག་ནས་དེ་ཁོ་རང་ཚོང་ལས་དང་ཆི་ས་ཆི་གི་ད་གླུ་ལེན་རྒྱུ་དེ་སོགས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་ཡང་ཅིག་དགའ་སྣང་དང་སྤྲོ་སྣང་རེ་སྤྲད་ཨེ་ཐུབ་བསམ་རྒྱུ་གི་རེ་བ་དེ་བསྐྱངས་ནས། ཡང་ངས་ཁ་མཚར་འདྲ་མི་འདྲ་ཟེར་ན་ཐང་དེ་ཡིན་ན། ཁ་མཚར་རྩེད་མོ་དེ་མི་གི་རྒྱན་ཏེ་ཕོ་སྣ་ཐུང་ཞིག་ལ་དེ་མི་འགྲོ་ཟེར། མེ་ཏོག་སེར་ཆེན་དེ་སྤང་གི་རྒྱན་ཏེ་སྤང་པའི་ལྗོངས་ཀྱི་སྟེང་ལ་དེ་མི་སྐྱེ་ཟེར་གི་ལོ་རྒྱུས་པའི་དུས་ར་ལ། ཨོ་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཚོ་ཆི་ཟེར་གི་རོ་གི། ལ་ལས་ཀྱི་སྐད་ཆ་བཤད་སོ། ལ་ལས་ཀྱི་གོ་བ་ལེན་སོ། འོ་ད་ནི་འདྲ་མི་འདྲ་མགུར་ཚེ་རྒྱུན་དུ་མི་འདྲ་དཀའ་སེ་མ་བྱུང་ཡོད་མི་སྲིད་པ་མ་རེད། ཨོ། ཡོད་མི་སྲིད་པ་མ་རེད་དེ། འོན་ཀྱང་གི་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཚོ་གི་མགུར་ཚེ་རིང་ནི་རིག་གནས་མེད་མཁན་ཟིག་གི་མི་སྣ་ཞིག་རེད། ཡིན་ན་ཡང་གི་ཁོ་རང་རིག་གནས་མེད་ན་ཡང་གི་ཁོ་རང་བསམ་བློ་གི་ཁ་ཕྱོགས་དང་དམིགས་ཡུལ་དེ་སོགས་ལ་ཡང་གི་རིག་གནས་མེད་པའི་དབང་དུ་བཏང་ཚར་དུས་ཁོ་རང་ཡང་དེ་ལ་ཆི་ཟེར་དགོས་ན། སྤྱི་བཏང་གི་ཡིན་ན་མི་སྐྱོན་མེད་འཛམ་བུ་གླིང་ན་མེད། ཤིང་མཛེར་མེད་རྒྱ་རྫོང་ནགས་ལ་མེད་ཟེར་རེ་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་གི་ང་མགུར་ཚེ་རིང་ལ་ད་སྐྱོན་ཆ་ 100% གི་ཡོད་ཀྱི་རེད། ཡིན་ན་ཡང་གི་སྐྱོན་ཆ་དེ་དག་ཡོད་ན་ཡང་གི་ཁོ་རང་ཆ་ཁ་ཡོད། ཁོ་རང་རིག་གནས་ཡོད་མ་རེད། སློབ་སྦྱོང་ཡོད་མ་རེད། ད་ཅིག་རྫི་ཡག་གི་ནང་ནས་མགོ་སེ། རྫི་ཧུག་གི་ནང་ནས་སོ་ལྷུང་སོང་ནས་དེ་ནས་འབྲོག་རྒན་དཀྱུས་མ་ཞིག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་འདི་ཆ་ཁ་འོ་བསམ་བསམ་འདྲ་ཟིག་གི་ལས་ཀྱི་ཟེར་དགོས་ན་འདྲ། བསམ་བློ་ཟེར་དགོས་ན། ཁྱེད་རྣམ་པ་ཚོ་གི་བསམ་ཤེས་ཟེར་དགོས་ན་འདྲ། དེ་འདྲའི་ཀྱི་བཟོ་རོགས་ཟེར་གྱི་ང་རེ་བ་ཡོད། ཡིན་ན་ཡང་གི་འབྲོག་རྒན་དཀྱུས་མ་འདི་སོགས་ཉི་ནོང་སང་སོགས་འདྲ་སོང་ནོ་སོང་ན་མི་འདྲ་ཞིག་གི་ལྟ་བ་དང་སྤྱོད་པ་ལ་སོགས་པ་ལ་ད་དུང་འདི་འདྲ་གི་ཕུགས་བསམ་ཡོད་རྒྱུ་དེའང་ཁྱད་ཆོས་ལྡན་པ་ཞིག་རེད་བསམ་གྱི། རིག་གནས་ཡོད་མཁན་ཡིན་ན་འདྲ། མེད་མཁན་ཡིན་ན་འདྲ། དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཞེ་ལ་འཛིན་རྒྱུ་འདྲ་དང་ཚེ་སེམས་ལ་བཞག་རྒྱུ་དེ་ཚོ་ཆ་རེ་ཆ་ཉིན་གི་ན་དེ་འདྲའི་ཀྱི་བཞག་རོགས་ཞེས་ཟེར་གྱི་གི་རེ་བ་རི་མགོ་འདྲ་དེ་ཟེར་གི་མ་འགྱེད། ངའི་བསམ་པ་རྒྱ་མཚོ་འདྲ་དེ་ཐག་གི་མ་འགྱེད་ཟེར་གྱི་དེ་ཡིན། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། མ་ལ་མ་གོ་ཐམས་ཅད། དེ་བས་ཆེད་དུ་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད་ཨ་ནི་ལྟ་ས་ཨ་ན་རྒྱ་ཡིག་མ་མང་མ་ཅིག་ཨང་གི་དེའི་སྟེང་དུ་ན་འཛག་བཙོག་ཤོག་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད། ཨ་ཡ། ལས་འདི་གནས་ཚང་མ་ཐེབས་ཁེབས་ཐེའོ། དེ་དུས་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ང་ཐུགས་ཀྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་བ་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། 榜上的所有的家人们，谢谢你们。没点关注的点关注啊，谢谢谢谢。 བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚེ་རིང་གི་ཚོ་ས་བ་ལམ་འགྲོ་ནད་མེད་ཚེ་རིང་། ཁྱེད་ཚང་ཆོས་བཞིན་འགྲུབ་པ་ཤོག་ཚང་མ་ཡོང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ཙམ་མང་ཚོ་རྒྱ་རོགས་ཀྱི་ཨ། ཁྱེད་ཚོ་གི་གང་ཚོ་ཚོགས་པ་ལ་ཅན། རེད་དེ་མོ་ཚང་མ་ཚང་མ་ཁྱེད་ལ་ཡོད་ཟེར་མ་ཅི་ལོ་ཡོད་ཟེར་མ། འདི་ཚོ་ཚང་མ། ཨ་ལུ་རུ་རུ་དང་ཤ་པ་ཏོང་ཏོང་བྱས་ནས་མི་གེ་ཧུ་མི་ན་ཕན་གི་དགོས་རེད། ཨ་ཁེ་ཨ་ཟ་ད་དང་ཨ་ཆོ་ངོ་མ་ངས་གསལ་པོ་བྱས་རེད། ཁེ་ཨ་ཟ་འོ་རེད་ལ་ཁྱོད་སྐྱ་པ། ཨ་ཟ་གེ་ཧུ་མི་ན་ནི་ཁོང་ཅི་ལ་ཁེ་ངོ་མ་འདས་ཟེར་གི་དེ་འདི་འདྲ་རེད། ཁྱོད་དགེ་སློང་ནི་སེམས་ཅན་རེད་ནི་རེད། ཁྱོད་ངོ་མ་སྐྱ་པ་རེད་པ། ཁྱོད་སྐྱ་པ་ཐོ་སོ་ས་རེད། ཁྱོད་ཡ་ མ་ཁྱོད་ཟེར་གི་ནང་ཅི་ཟེར་གོ། ཁྱོད་ལ་ངོ་མ། ཟེར་གི་ངས་ས་ཐབས་ནི་ཧྲོ་རུ་བས། རེད་དེ། ཨ་གི་ཟེར་ན་ཐོག་མ་ངེད་གཉིས་དེ་རིང་ཐེངས་དང་པོ་ཐུག་ཟེར་རེད། ཐེངས་དང་པོ་ཐུག་དུས་ཡང་ངེད་གཉིས་ཁ་མཚར་དེ་རྩེད་ཆེ་ན་ཡང་ཨ་གི་ཁྱོད་སྤྲོ་ལོང་འདྲ་རེད། ཁོ་གཅིག་གི་དྲན་ང་དེ་ཚ་དྲ་འདི། རེད་དེ་ཁྱོད་ནི་ངའི་རྨི་ལམ་ནང་གི་མཛེས་མ་དེ་ཁེར་མ་དེ་རེད། རེད་དེ་ཁ་ཚོ་ཁ་རྨི་ལམ་ནང་ནས་ངའི་མེ་ཏོག་དེ་ཁྱོད་གཅིག་ལ་ཁ་བསྐོར། ཁྱོད་ཕི་ཁ་བསྐོར་ནས་རྒྱུག་ཐི་ཨ། དེ་ནས་ ང་དེ་ཁྱོད་གཉིས་ཟེར་ཐི་ཨ། ང་གཉིས་ཟེར་ཐི། ང་གཉིས་ཟེར། ཨ་རོགས། དུ་ཁྱོད་ཨ་བ་གཉིས་ཟེར་རེད་བ་ར། ཡ་གོ་ད་དུང་ཡ་ཁྲོམ་པ་ཆེ་ཚོ། ཨ་རོགས། ཁྲོམ་པ་ཚོ་ལེ། ཨ་ཏི་ཐ་ཧྲི་བ་ཏང་ནི་ཡ། ངའི་ད་ཁྱོད་ཅིག་སྐད་ཆ་འདྲ་དེ་དྲི་འདོད་ཟེར་ཅིག་དྲི་གི་མ་འདུག་ཉི་མ་བ་ཚང་རེད་ཡ། ཡ་པྲ། ད་དྲི། ཁྱོད་སུ་ལ་དྲི་ལེ། ཁྱོད་སུ་ལ་དྲི་ལེ། ཁོང་ཉིད། ངས་དཀོན་མཆོག་མཚོ་མོ་ལ་དྲི་ལེ་ཡིན། དཀོན་མཆོག་མཚོ་མོ་ན་མི་ད་ཧོ་ལོ་ཅ། མ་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 མ། བསོད་ནམས་མཚོ་མོ། མ། བསོད་ནམས་མཚོ་མོ། བསོད་ནམས་མཚོ་མོ་རེད། བསོད་ནམས་མཚོ་མོ་རེད་གི། རེད། བསོད་ནམས་འོ་རྒྱལ་མཚོ་མོ་རེད། བསོད་ནམས་འོ་མཚོ་མོ་རེད། བསོད་ནམས་མཚོ། བསོད་ནམས་དབང་མོ། བསོད་ནམས་མཚོ་མོ་རེད། བསོད་ནམས་མཚོ་མོ། བསོད་ནམས་མཚོ་མོ་ལ། 家人们点点赞。 ཨ་ཅག་ད་ཚོ་ཆེ་ངན་ད་ཀྲི་ཁོ་ཚེ་རིང་གི་ཚེ་དཔག་ཡོང་ཤིག་ལ། ཚེ་དཔག་ཡོང་ཤིག་ཡོ་ཁྱེད་ཤོག་ཨ། ཚེ་དཔག་ཡོང་ཤིག་ཨ་ཅག་ཁྱོད་ཀྲི་ཁོ། ཡ་ཡ། ཚེ་དཔག་ཡོང་ཤིག་ཡོ་ཁྱེད་ཀྱི་ཨ་ཁར་ཁྱོད་ས་ཁྱེར་རྒྱུ་ས་རེད། ཨ་ཡ། དགའ་དགའ་ཨ། ཡོ་ཁྱེད་ལ་ལ་འདྲ་བཟོ་རྒྱུ་ན་དགའ་ད། ཡ། ཚེ་དཔག་ཡོང་ཤིག་ཚེ་དཔག་ཡོང་ཤིག་ལ། ཟེ་དོ་ཧའོ་ཙོ། ཚེ་དཔག་ཡོང་ཤིག་ཨ་རོགས། ཚེ་དཔག་ཡོང་ཤིག་ཨ། དཀོན་མཆོག་གསུམ་ས་རེད། དཀོན་མཆོག་གསུམ། དཀོན་མཆོག་གསུམ་ས་རེད། དཀོན་མཆོག་གསུམ་ས་རེད། སངས་རྒྱས་ཆོས་དགེ་འདུན། Okay, okay. ཡ་ཡ། ད་མང་ཤ་ཚ་མི་དགོས་དགའ་མོ་འོང་རྒྱུ་མ། སངས་རྒྱས་ཆོས་དགེ་འདུན། ཡ་ཡ། དེ་ཤེས་ཏེ་ཨ་ཤ་ཚ། དེ་ནས། ངན་འགྲོ། ཚང་མ་ 公屏上 གྲྭ་ཤང་ 扣起来。 ཁང་ཁ་སྟ། ཆུང་ཚོ་མོ་ཁ་ཏོན་ས་མེ་རུབ་སྤྲད་ས་ཉེ་མ་དེ་ད་ར་ཟ་སྤྲད་ས་ཉེ་ད་གོ། ཅོ་ལེ་རེད། ད་ངོ་མ་དེ་འདྲ་ཡག་པོ་རེད་ཡ། ཨ་རོགས། ཅེ་ཧོ། ཨ་རོགས། ཆོས་རྒྱལ་མེས་དབོན་རྣམ་གསུམ་ག་འདི་རེད་ཟེར་ཏེ། ཟེར་ལེ་རེད། ཆོས་རྒྱལ་མེས་དབོན་རྣམ་གསུམ། ཆོས་རྒྱལ་མེས་དབོན་རྣམ་གསུམ། ཆི་ཟེར་དང་། མེས་དབོན་རྣམ་གསུམ། ཆི་ཟེར་དང་། ཁྱོད་གོ་ནི། ཆོས་རྒྱལ་མེས་དབོན་རྣམ་གསུམ་ཟེར་གོ་མྱོང་། གོ་ཅིག་མྱོང་ས་ད་ནི་ད། ཁྱེད་ཀྱིས་ཆོས་རྒྱལ་ཤེས་ ཤེས་ས་ད་ནི་ད། ཁྱེད་ཀྱིས་ཆོས་རྒྱལ་ཤེས་ད་ཨ་བ་ལང་གོ་དོ་ཉན་ད་མ་ཤིང་གོ་དོ་སང་རེད་དོ། ཨ་བ་ལང་གོ་དོ་རེད་པ། 不要听啊，不要听，最好不要听了，听 了就不算了。是不是？那个是不是？ མ་རེད། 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 ཡ། ངས་ཤེས། སང་། ཉན། ཉན། ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་དེ་མ་རེད། སྲོང་བཙན་སྒམ་པོ། དེ་ནས། ཁྲི་རལ་པ། ཁྲི་རལ་པ། 笑死我了。 我这里有个老铁，真的是他什么都答对。这世界和平哥，你每天晚上待在我直播间啊，真的。 没答对啊，没答对。 那谁呀？ 没答对啊。 你叫谁呢？ ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་རེད། རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་རེད། མཁན་པོ་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་རེད་གོ་དེ། བོ་དྷི་ས་ཏྭ། མཁན་ཆེན་ བོ་དྷི་ས་ཏྭ། མཁན་པོ་བོ་དྷི་ས་ཏྭ། སློབ་དཔོན་པད་མ་འབྱུང་གནས། ཆོས་རྒྱལ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན། སློབ་དཔོན། མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ། 这么简单的都不知道吗？ ཨ་མ། སློབ་དཔོན་པད་མ་འབྱུང་གནས། ཨོ། ད་ངས་ཤེས་འདུག་ཕལ་ཆེར་ཕལ་ཆེར་ངས་གི་ཤེས་ཐལ། ཡ་ད་དྲི་རྒྱུ་ད་དུང་ད་དྲི་གི་རེད་ཚེ་པོ་ཡག་མ། ད་ཅི་ ད་དྲི་རྒྱུ། 最后一个 རེད། ངས་ 说错了 ཟེར། ཨ་ཅེ། 最后一个，最后一个。 我错了没事啊，这把不能错啊。 这把游戏不能错，但是打中错了没有关系，因为他已 经我是打中了。 མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་ག་འདི་རེད། མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་ག་འདི་རེད་ཟེར་ལེ། ངས་གི་ཁ་རང་ཕར་དྲིས་ལ་ངས་ཤེས་མི་སྣང་། ཡ་ཡ་ཡ། ད་ནི་ད། ལྷང་ངོ་མ་རི་ནས་ས། ད་ 他是什么呀？ 文秋，咱们点赞讲了，真的。 家人帮我多点点赞好不好？没点关注帮我点一波免费的关注，真的特别感谢。 你呀， ཡ། ད་ནི། 第二季没有，还没有比赛。 ང་སུ་དེར་ཀ་ངའི་ནི་དེར་ཀ་འདི་ཁྱོད་ཅག་མེས་དབོན་རྣམ་གསུམ། 你错了噻，肯定我答的对。 མ་ཟེ། ཁྱོད་ཅག་མེས་དབོན་རྣམ་གསུམ་ཚོ་འདི་དེ་སྔ་མ་མ་བོའི་གོང་ནས་དེ་སོ་མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་དེ་དྲིས་དེ་ལས་དེ་དྲིས་ཨེ་ཐི་མ་ཐི་མ་རྩ་ཤེས་མ་གི་ལ། མ་ཐང་ཆེ། 你错了，理解错了。དེ་སྔ་མ་དེ་ཙེ་ཟེ་ 你错了 ཟེ་དེ་ལས་ 然后就 མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་དྲིས་དེ་ལས་ག་ག་ཐམས་ཅད། མེས་དབོན་རྣམ་གསུམ། མེས་དབོན་རྣམ་གསུམ། མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ། མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་རེད་ལེ། དེ་ལས། དེ་ལས་མེད་པོ་དེ། 欢迎张哥，张哥，能不能待一会儿直播间？ 哎呀，当真的，当真的， ད་དུང་ཡ། ཡ། ད་འོ་ཁ་རྗེས་མ་དེ་ཡ། ད་འོ་ཁ་རྗེས་མ་དེ་ཅི་ཟིག་དྲི་ཟིག་དེ་ན་ལ། འོ་རེད། ད་དེ་དྲི། བོད་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་འོ་ཁ་རྗེས་མ་དེ་ལ། བུ་གཉིས་ཡོད་ལེ་རེད། བུ་གཉིས་ཡོད་ལེ་རེད། བུ་གཉིས་དེ་གཉིས་ཅི་ཟིག་རེད། སྲས་གཉིས་ཡོད་ལེ་རེད། ཨོ། རྒྱལ་པོ་རྗེས་མ་དེ་ལ་ཟོ་ནི། ཨོ། རྗེས་ཤོད་ནི་ད་ཙ་ལོ་ད། དེ་ལ་སྲས་རྒྱལ་པོ་བུ་དང་པོ། དེ་ལ་སྲས་རྒྱལ་པོ་བུ་གཉིས་པ། མེ་མེ་སུ་ཨ་ཇོ་དུ་ལ། ཉི་མ་ཙ་ཟེར། 对对对。 མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་རེད། ཡུམ་བརྟན། འོད་སྲུང་། དཀོན་མཆོག་ཐོ་མོ་ར་གོ་རྡོ་རྗེ་ཛོ། ཡ་ད། རེད་དེ་བ། 你瞧这秀。 你瞧这个。 恭喜啊，恭喜恭喜，咱们家答对了啊。 དེ་ཆི་རེད། 到底对了没有？ འོད་སྲུང་ཡུམ་བརྟན་ཛོ་རེད། འོད་སྲུང་ཡུམ་བརྟན། འོད་སྲུང་ཡུམ་བརྟན་ཛོ། འོད་སྲུང་ཡུམ་བརྟན། 你 知道吗？ ཨ་ཅེ་ཤེས་མ་ཐེ། ཁྱོད་ང་ 惩罚 ཅེ་ལི་ག་ར་དེ་སི་ཟོ། ཁྱེད་ར་མ་བཟོ་རི་ལ་ཡང་། ཡ་ཉམས་མ་ཡ་ཅི་ད། ཨ་ཧ། མི་དགོས་མི་དགོས། ད་ཁྱོད་སྔ་མ་ཁྲང་། ཁྱོད་སྔ་མ་བཟོ་ཤ། ཨ་ར་མཛེས་མ། ཨོ། ཨ་རེ་ཆི་རེད། ས་དོར་མ། ཨོ་ད། ཨོ་ད་འདི་ན་ཆི་འགྲོ་རེད། ཨ་རེ། ཨོ་ད་རེད་པ་ན། དེ་ངི་གེ། ད་སྐད་ལ་རྒྱག་རྒྱུ་རེད། ཡ། ཅི་ཟེར། ད་ལ་དེ། ངས་ཨོ་ད་ཤི་དེ་ཆི་རེད་ནི་འདུག་ངས་ཚེ་ཆོད་ན་དེ། ཨ་རེ། ཨོ་དེ། དེ་ག་ན། ཨོ་ངས་ཤེས། ངས་ཤེས། ཙེ་དེ་སོ་ཀ་ཧ་ར་བའི་ནི་ཙེ་དེ། ངས་ཅི་ལྟར་སོ་ཀ་ཧ་ཙོ་མ་ངས་ཅི་ལྟར། སོ་ཀ་ཧ་འགྲོ་ཅེ། སོ་ཀ་ཧ། 你走。对对对。 ཨ་རོ། ད་དེ་རེད། ད་ས་བ་མ་ཁ་བ་མ། སུ་མི་ཤོད་དེ། རྒྱ་ར་དེ་རེད་ལ་སུ་གི་རྒྱ་ར། སུ་གི་རྒྱ་ར། ཨོ་རྒྱ་ར་རེད་ནོ། ཨོ་ལེ། འདི་སོ་མི་ཤེས་སར་ཙེ་ཚར་ད་ང་སོ་དྲེ་ཀ་རྒྱ་ར་ད་ཨ་རྒྱ་ར་མ། གི་ཙེ་ད་སི་ཀོ་འོང་གོ་ཚེ་རིང་གི་མ་ཤེས་སོང་། ངས་དེ་ན་ཡིན་དུས། སོ་ཀ་ཧ་ར་འུ་ཀ་ཧ་ དང་ཅེ་དེ་ཉེ་མ་ཤེས་ནི་ཀ་ཧ་དང་ཅེ་ལི་ཤེས་ཆ་པེ། ཁ་རོ། ཁུ་སོ་ཀ་ཧ་དང་ཅེ་ལི་ཚོང་དེ་ནི་ང་ཁ་ཉོ་རྒྱུ་ཡིན། ང་ཡ་ད་རེ་ལེ། ཨ་འདི་ཆོག་གི་ནས་ཀི་ད་ལ་ཡ་ཨ་མ་ད། དེ་ངས་རྫོགས་ཆོག་ཆི་རིག་རྫི་ཁོ། ཆི་རིག་ཨོ་ད་རིག། ཨོ་ཡ། ནི་ཆི་རིག། དེ་ནང་རྡོ་ཡོད་གོ་ལེ། རྡོ་ཡོད་ནས་ཆི་ཟེར་ཡ། ཉན་ཆི་ཟེར་རེད། དེ་ དེ་ནང་ནས། རྡོ་ཧོ་ཛ་ཧ་ཅེ། ཁྱེད་ར་ཉན་ཁྱེད་ཚོ། དེ་ནང་ཉན་རེ་ཡོད་ལེ་རེད། ཡ་དུ་རྡོ་ཡོད་ས། ལུས་ཡོད་ཡ། ཁོང་གིས་ཅི་རེད་དུ་རྡོ་ཡོད་ས་མ་རེད། ཨོ་ཅི་ནུ་ཅི་ནུ། ངས་ད་ནི་རྡོ་ཡོད་ས་རེད་ད། ད་ཐོ་ཅེ་རེད། ཨ་སོ་ཨ་ཅག་ནི་ཐོ་ཅེ་རེད། ཐོ་ཅེ། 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 ཨ་ཙོ་མེ་ལོ། ཡ་མ་མ་ལ་ལྟ་ཤེས་མ་ཤེས། ཡ་ཨ་འདི་ཅི་རེད་ཨ་འདི། ལ་ཕྱི་དྲ་མ་རེད་ཧི་མ་ར། ད་ཡ་ཡ་ཀ་རྩེ་ས་ཀ་རྩེ་འགི་ལེ་ཨེ་རེད། ས་ཀ་ཨ་འདིར་ཆི་ཟེར་རེད། ཡ་ཀ་ཨ་འདིར་ཆི་ཟེར་རེད། ཁྲ་ཉན་འདྲ་མི་འདི་ལེ་ཨེ་རེད། ཨོ། དེ་ཨོ་ཏ་ཁ་ལ་འཇག་དོ་ལེ་རེད། ཨོ་ཏ་ཁ་འཇག་དོ་ལེ། མི་དེ་ལ་ཁྱོད་གི་དཔེ་ཟིག་ཧ་ཁྱོད་འུ་ད་དེ་ནི་ཁྱོད་ཉན་ལྟ་ཤེས་གི་ལ་ཨ་མི་ག། དཔེ་ཟིག་ཧ་ཁྱོད་ད་འདི་ཉེ་ཟིག་ཡིན་པའི་དབང་དུ་བཏང་ན་ཁྱོད་མི་རྫོགས་ནི་ལྟ་ཤེས་ལེ་རེད། མི་གི་རྐང་པ་ལག་པ་མགོ་ཚིགས་ཕོ་བ་དེ་ནི་ཁོ་རྒྱ་སྔ་ཡི་འོ་རེད། དེ་ཚོ་ཚང་མ་ཉན་ཁ་ཁ་རེད་དེ། མི་རེད་ལེ་ཨ་མི་རེད། མི་ དེ་ལ་ད་ཐུག་ང་ཡོང་ད་ང་སློབ་སྦྱོང་ཡིན་དོ་དུ་ཚིགས་དེ་རྫོགས། ཚོ་མི་ཤེས། རྫོགས་ཤེས་སུ་མང་། ངས་ཤེས། ཧ་ཡ། ཨ་འདི་ཚིགས་ཨ་འདི་དེ་དང་པོ་ཨ་འདི། དེ་ལ་ཐུབ་ཆེ། ཐུབ་ཆེ། ད་རྫོང་བ་ལྷ་ཡ་མཆུ། ཡ་མཆུ། ཨ་འདིར་ཡ་མཆུ། སི་ཀ་དེར་ཡ་མཆུ་ཟོ་ལེ། སི་ཀ། ཁོ་ད་དེ་ཨེ་རེ་ཆུ་ཟོ་ལེ་ཟེར་ར་དེ་ལ། སི་ཀ་དེ་ལ་ཨ་འདིར་ཡ་མཆུ། ཨ་ཡོ་ལྷ་ངོམ་ད་གོ་མི་ར་ར་ཁོ་ད་སི་ཀ་ད་ཆུ་ས་མ་མཆུ། སི་ཀ་དེ་ལ་ཡ་མཆུ་ཟོ་ལེ་རེད་ཟེར་དེ་སི་ཀ་དེ་ཆུ་ཡ་མཆུ་ཟོ་དགོས་འདུག་གོ། འུར་མཐིལ་ཟེར་ལེ་འུར་མཐིལ། འུར་མཐིལ། འུར་མཐིལ་མ་ནི། འུར་མཐིལ་འུར་མཐིལ། ཏོ་མི་ཀེ་ཁོ་ད་ཟེར་ལེ་དེ་ནི་འུར་མཐིལ་མ་ཟེར་ར་ཟེར་རེད་ད་དེ་འུར་མཐིལ། དེ་ནི་ཨ་འདི་ལོ་ན་ཆི་ཟེར། འདི་ཉག་གི་འགང་གི་ཨ་འདི། དེ་ལག་པ་ཡོད་ས་དེ། འདི་ཙོག་འཛུགས་གི་འདི་ཙོག་འཛུགས་ཏུ་ས། མོ་ཅར་ད་ཙ་ཅར་མ། ངོ་མ། ང་ངོ་དེ་ལྷ་མ་དེ་དེ་ངའི་ཆོ་ཤིག་དང་ང་གི་ཤེས་ང་གི་འོ་ད་རེ་ཉོ་གི་ཚོ་ཁོ་གོ་ཆུ་ཅེ་རི་ལྷ་དེ་རྒྱུ་དེ་གོ་ཆུ་གོ་ལེ་མི་ཚོ་ད་རེ་ཆུ་ཚོ་ལེ་ཚོ་ང་ངོ་ཆོ་ རི། ཡ། གོ་ཅེ་དེ་ཨ་འདི་ཉན་ཆི་ད་ལ་ཉན་ད་མ་ཤེས་གོ་ཅེ་ཤེས་ལེ་རེད་དེ། གོ་ད་ཤེས་ཡ་མ་ཐེ་ཐོག་ཁར་མུ་རུ་མུ་རུ་ཁྲི་ཁ་གཞན་དག་ཟོ། ཡ་ཙེ་ད་ཤེས་མ་ཐེ་ཨ་ནི་ད་འོ་ད་མ་ད་ཤེས་མ་ཐེ་ཡ། ཨ་རོ་ངས་ཁྱོད་ཟེར་ཁྱོད་སློབ་གྲྭ་ནང་འགྲོ་མྱོང་ར་རེད་ལ། སློབ་གྲྭ་ནང་འགྲོ་མྱོང་། ང་ཆུང་གང་ལྷ་བོད་ཡིག་ལམ་ཡོད་མ་དེ་མ་ནི་དེ་ང་ བོད་ཡིག་ཁྱེད་དང་མི་བོད་ཡིག་ཚོ་བོད་ཡིག་དང་འབྲེལ་བ་ཆེ་བ་ལས་མ་ཁྱོད་དེ་ཁ་བ་ལས་མ་ཁྱོད་སློབ་གྲྭ་བུད་སོང་ཡོད་རེད་དོ་ལ་ད་གཙོ་བོ་དེ། ཨོ་ཡ་ང་ཁ་སང་གི་ངུ་སོ་གི་ནང་ཆེན་གི་ཨ་འདི་གི་སློབ་མ་ཅིག་ཕུ་ན་ཨུ་རུ་སུ་ལ་ཕུ་གི་གྲུ་པོ་དེ་ཟོ་ནི་མི་བུ་ཅན་གི་ལས། དེ་གི་ཁོས་ང་ཟེར། ཁྱོད་འདྲ་ཡིན་ན། མ་འོངས་པ་ལ་ངེད་ཚོ་སློབ་མ་ཚོ་གི་ད་དུང་ཁྱོད་ལ་དགེ་རྒན་བརྩི་ཆོག་ས་གི་མི་ཞིག་རེད་ཟེར། ཆི་ཚོ་ནི་རྫས་ཟེར། ཁོང་ཚོ་སློབ་སྦྱོང་གི་ར་བ་མང་པོ་ཞིག་ལ་འགྲོ་ཟེར་རེད་དེ་ཁོང་ཚོ་གི་མི་ཤེས་པའི་བྱ་བ་མང་པོ་ཞིག་ཁྱོད་ཀྱིས་ཤེས་སུ་ཡོད་རེད་ཟེར། ཆི་རེད་ཟེར་དེ་ད་སྲོལ་རྒྱུན་གྱི་མཐུན་པའི་ཐོག་ནས་ཤེས་ན་གན་པ་གལ་དང་ཉན་ན་གླུ་དབྱངས་ལེན་དང་བསམ་ན་འདི་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྐོར་ཕྱོགས་གང་གི་ཐད་ནས་ཡིན་ན། ཧ་ལས་པ་གི་ཁྱོད་རང་གི་ཁོང་ཚོས་མ་ཤེས་ལ་མང་པོ་ཅིག་ཤེས་ཀྱི་ཡོད་རེད་ཟེར། ད་དེ་རིང་ངོ་མ་འདྲ་ཆགས་འདི་སང་སང་འདྲ་རེད་གི། ཨ་ཡ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་སི་ད་མ་ཤེས་དེ་དེ་འདྲ་རེད། ད་ངས་དེ་ས་ཤེས་ཀྱི་བཟོ་བཞག་ལེ་ད་མོ་གི་ཤེས་མ་ཐེ་མ་ཤེས་ན་ངས་ཡོངས་ཆགས་ཀྱི་ཁྲ་ཕ་གཞན་པ་བཙོ་དགོས། ཨ་འདི་རྡོ་བཏོན་ས་འདི་ལ་འུར་མཐིལ་ཟེར་ལེ་རེད། རྡོ་བཏོན་ས་རེད་ལེ་འུར་མཐིལ། ཁོར་འུར་རྡོ་སྐྱེ་ཧུ་ངོ་མ་ཡང་དེ་འུར་མཐིལ་ཟེར། འུར་མཐིལ་ཟེར་ལེ། འུར་མཐིལ། འུར་མཐིལ། ཨོ་ཡ་ཨོ་ཡ། འུར་མཐིལ། ཤེས་དེ་ད་རྗེས་མ་དྲིས་ནི་ཨ་ནི། ཨ་འདི་ཁྲ་ཁྲ་མ་འདི་ལྷ་སྟོང་འདི་བ་ཟི་པི་ཁྲ་ཛོ་རེད། མ་མཆུ་ཟེར་ལེ་རེད། ཨ་འདི་ཡ་མཆུ་ཟེར་ལེ་རེད། ཡ་མཆུ་འདི་ལ་ཆུ་མིག་དགུ་སྒྲིལ་ཟེར་ལེ་རེད།